Sahabat YKB, sanang kotong bisa katumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelumnya, mari kotong mohon pimpinan Tuhan dalam doa. Bapa, terima kasih untuk kesempatan yang kotong terima. Kotong ingin membaca dan merenungkan firman Tuhan. Kotong mohon supaya kotong bisa mengerti firman Tuhan dan bisa iko Tuhan pu mau. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Renungan ini hari kotong ambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang berjudul Inga-inga Tuhan Tu Bae. Berdasarkan pada Mazmur 106 ayat 1 sampai ayat yang ke-12. Ayat 1 akan jadi inti kotong pung renungan yang bilang begini, "Haleluya, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Sesungguhnya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya." Basaudara terkasih, ada cerita satu Minggu saat mau pi gereja, seorang suami kas nyala obat nyamuk bakar di pinggir tembok dong pu rumah, itu basabelah deng kamar tidor yang baku hubung dengan bagian luar rumah. Nah, waktu pulang dari gereja, dia pung istri ini su rasa perasaan son enak deng dapa lia itu asap mengepul. Nah, ternyata betul, barang-barang plastik bagian rumah itu su malele abis. Pintu kaca kamar ju su ratak. Tapi syukur, Tuhan bae. Api tu son maso sampe pi dalam kamar. Waktu dia pung istri minta ko ganti itu pintu kaca, dia pung suami bilang begini, "Son usa ganti lai, biar bagitu su, supaya kotong tatap ingat bahwa Tuhan tu bae di kotong pu hidup." Nah, pemazmur ajak kotong ju umat Tuhan sakarang ni selalu ingat Tuhan pung bae atas kotong pung hidup. Karya Tuhan yang besar adalah saat Tuhan kas bebas umat Israel dari perbudakan deng Tuhan kasi perbuatan yang ajaib. Tuhan hardik Laut Teberau, deng begitu umat Israel bisa jalan lewat laut yang karing, ke dong ada lewat padang gurun. Andia begitu, dong manyanyi puji Tuhan, bilang, "Haleluya, bersyukurlah kepada Tuhan karena Dia baik. Bahwasanya untuk selama-lama kasih setia Tuhan." Nah, sahabat-sahabat, karya Tuhan dalam kotong pung hidup sebagai umat terlalu nyata dari waktu ke waktu. Bahkan kotong son bisa itong Dia pung bae. Andia karna itu, kotong perlu tarus inga-inga semua Tuhan pung bae yang selalu ada di kotong pung hidup, deng basyukur atas kasih setia yang sonde pernah abis di kotong pung hidup. Kotong perlu tarus carita tentang Tuhan pung campur tangan yang su kotong ya dapatkan dari Tuhan. Kotong inga bahwa Tuhan pung bae itu selalu hidup di setiap hari-hari kotong pung perjalanan hidup. Inga, jang pernah kotong lupa Tuhan pung bae, deng mari kotong tarus bersyukur. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, tolong kotong semua supaya tetap ingat Tuhan pung bae di kotong pung hidup, supaya kotong tetap selalu bersyukur kepada Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sahabat YKB, kotong su dengar ni renungan bae-bae. Kalo sahabat-sahabat dapat berkat dari firman ini, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang laen. Karna deng begitu, sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Kiranya Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.